हेलो एवरीवन, ते सारे डुग्गर वासियां की मेरा प्रणाम, मेरे नमस्ते, सत श्री अकाल, सलाम अलैकुम ते गुड मॉर्निंग। मैं थुआढ़ा अपना डॉक्टर विशाल शर्मा, इसलै Fulbright Climate Fellow, United States of America। सबने तो पहले मैं इंटरनेशनल डोगरा सोसाइटी की थैंक्स करना चाहना, मुबारकबाद देना चाहना कि उʼनें इक इतना अच्छा प्लेटफॉर्म तैयार कीता, जेह्ड़ा कि साढ़े बच्चें गी एह् दस्सा दा कि साढ़े डोगरे जेह्ड़े न, साढ़े डुग्गर प्रदेश दे जेह्ड़े लोग न, ओह् कुत्थै कुत्थै पुज्जे दे न और किन्नी हाई पोजीशन उप्पर। मैं इंदे प्रोग्राम दिखदा रैह्ना इंटरनेट उप्पर, फेसबुक उप्पर, ते उत्थै मिगी पता लगदा कि साढ़े डोगरे बी कुत्थै कुत्थै पुज्जे दे। इʼयां असी केह् करदे हे, लोकां गी दिखदे हे कि यार ओह् दिक्खो, साउथ दे लोग बड़ी दूर पुज्जे दे जां फलानी जगह बड़ी दूर पुज्जे दे, लेकिन साढ़े डुग्गर प्रदेश दे लोग कुत्थै कुत्थै बैठे दे न। और एह् इक लंडन च रेहियै इन्नी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन इʼनें त्यार कीती। इʼनें मैं बड़ा थैंक यू, मैं शुक्रगुजार आं इंदा, और बड़े मुबारकबाद देना चाहना और इʼनें वेल विशेस देना चाहना कि अच्छा कदम जेह्ड़ा ऐ और बी अग्गै लेइयै जान इसी। और ललित होर इंदे, मेरे अपने फ्रेंड बी हैन और दोस्त बी हैन और बड़ा अच्छा है, इंदा विजन बहुत अच्छा है। Thank you very much, Lalit ji. दूई गल्ल एह् ऐ कि इʼनें मिगी मौका दित्ता, मिगी बड़े दिन आखा दे हे कि इक वीडियो बनाने आस्तै, पर मिगी लगदा निं हा कि मैं कोई बड़ी अचीवमेंट कीती ऐ लाइफ दे बिच और मेरा कोई बेनिफिट होग कुसै गी। बट फिर भी अगर मैं सोचना, मैं बनाई ऐ वीडियो एह्, और आई डोंट नो कि अगर इक भी बंदे गी इंस्पायर करी सकी ते एज ए टीचर मैं सोचगा कि मेरा जेह्ड़ा एज ए टीचिंग प्रोफेशन है, सफल होई। तो थैंक यू वेरी मच ललित जी, बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत बहुत वेल विशेस मेरी तरफों इस प्लेटफॉर्म की तैयार करने आस्तै। थैंक यू वेरी मच। ते असी चलो अग्गें स्टार्ट करने आं। मेरा जन्म बसोली च होया, मैं बसोली दा रैह्ने आह्ला, मेरे घर बी बसोली न, हल्ले बी हैन, जन्ने आं असी। ते मेरे फादर साहब दा नांऽ श्रुतिपाल शर्मा जी और मेरी मदर दा नांऽ कांता देवी। मेरे चाचा जी विजय कुमार बसोली च न, दुकान चलांदे न इक। नारायण स्वरूप जी मेरे चाचा जी, दूए चाचा जी। वैनी प्रसाद जी मेरे ताया जी। ते एह् साढ़ी छोटी जेही फैमिली ऐ, सारे बड़े मिली जुलियै रौह्ने न बसोली, बड़ा अच्छा लगदा। छोटा जेहा घर ऐ, फादर साहब ने बनाए दा ऐ ओह्। मेरे फादर साहब अकाउंट्स च हे ते उंʼदा एक्सीडेंट होई गेआ 1999 च। बनी इक बस एक्सीडेंट होया, काफी लोग ओह्दे च डेथ होई गेई लोकां दी। दिवाली दा टाइम हा, दिवाली दे दिन ते इक दिन पैह्ले दी गल्ल ऐ। ते ओह्दे बाद साढ़ी मदर होरें बड़ी प्रॉब्लम्स कन्नै सानू पालेआ। मैं आं, मेरे दो छोटियां सिस्टर्स न और उत्थों मेरी जर्नी स्टार्ट होई लाइफ दी। बसोली पढ़ेआ मैं स्टार्टिंग ते विवेकानंद स्कूल, हून ते बंद होई गेदा ओह्। साढ़े धम्म सर जी होर होंदे हे, उʼनें धम्म सर ही बोलदे, सानू नांऽ ते चेता निं ऐ हल्ले बी। बड़ा अच्छे, मारदे बी बड़ा हे। हल्ले तक याद आंदी उंʼदी मार, लेकिन उʼनें जेह्ड़ा सखाया सानू बचपन तो लेइयै, बड़ा अच्छा सखाया। और अज्ज अस इत्थै पुज्जे आं, शायद उंʼदे आशीर्वाद कन्नै इत्थै पुज्जे दे आं, बसोली आह्लें दे प्यार कन्नै इत्थै पुज्जे दे आं। ओह्दे बाद उत्थों जर्नी अग्गें, मैं चली गेआ, तलाला स्कूल बोलदे उसी, गवर्नमेंट मॉडल मिडल स्कूल बसोली, हून ते ओह् मेरे ख्याल बंद होई गेआ। ओह्दे कन्नै इक तलाऽ होंदा हा, ते इसलेई उसी तलाला स्कूल बोलदे हे। हून शायद ओह् गर्ल्स हाई सकैंडरी, गर्ल्स स्कूल दे बिच, मॉडल मिडल स्कूल गर्ल्स दा होई गेदा, ओह् कन्वर्ट करी दित्ता उसी। लेकिन उसलै तलाला स्कूल बॉयज दा होंदा हा, उत्थै पढ़ेआ मैं। बड़े अच्छे टीचर्स मिले मिगी उत्थै। ओह्दे बाद अग्गें गेआ ते हाई सकैंडरी स्कूल बसोली च एडमिशन होई। और उत्थै मैं दो टीचरां दे नांऽ जेह्ड़े कि मिगी हल्ले बी याद न, बाकी खैर सारे बड़े अच्छे टीचर्स मिले, ताइयें अस इत्थै पुज्जे। टीचर्स दा लाइफ दे बिच बड़ा योगदान ऐ और मैं इस वीडियो दे माध्यम कन्नै सारे स्टूडेंट्स गी इयो समझाना चाहना, क्योंकि मैं टीचर, मैं स्टूडेंट्स आस्तै ही बनाई सकना कोई बी चीज, कि टीचर्स दा रोल इन्ना जबरदस्त ऐ कि अज्ज मैं दुनिया दे टॉप इंस्टीट्यूट्स दे बिच बैठे दा और मिगी लगदा कि एह् मेरे टीचर्स दा ही रोल ऐ। और मैं तुसें अपनी जर्नी लाइफ दे बिच टीचर्स दे रोल गी स्टैप बाय स्टैप समझांदा जागा कि किʼयां इʼनें टीचर्स ने मिगी कुत्थै पजाया। तो हाई सकैंडरी स्कूल बसोली च दो टीचर जेह्ड़े मिगी हल्ले बी याद न, उंʼदे कन्नै मेरा हल्ले बी प्रेम ऐ और मैं हल्ले बी फोन करना उʼनेंगी, हल्ले बी तंग करना उʼनेंगी। इक साढ़े मंजू मास्टर, उंʼदा नांऽ ते मिगी है निं पता, एक्चुअल केह् नांऽ ऐ, ना मैं उʼनेंगी कदी पुच्छेआ। ते उʼनें मंजू मास्टर ही बोलदे, उंʼदा साढ़ी लाइफ दे बिच बड़ा योगदान ऐ। मैं रातीं बी जंदा रेहा उंʼदे कोल पढ़ने, मिगी हल्ले बी याद ऐ 11, 12थ च। बड़ा मोटिवेट करदे हे ओह्, बड़ा सखांदे हे ओह्। और मैं सोचना, मैं अपनी पर्सनल गल्ल सनां कि मैं सोचना कि उंʼदा, मेरी लाइफ ते अगर ओह् नेईं होंदे ते शायद मैं इत्थै नेईं होंदा। बहुत योगदान। ओह् दूए टीचर, ओह् सारे तुस जानदे ओ, मंजू मास्टर होरें बी जानदे ओ, सारे बसोहली दे लोक ते सारे जानदे होने। दूए टीचर कुलदीप गुप्ता सर, इंग्लिश दे टीचर साढ़े, लेकिन ओह् कुछ बी पढ़ाई लैंदे हे। जेह्ड़ी क्लास बेह्ली दिक्खी, उत्थै जाइयै उʼनें पढ़ाना। और प्रिंसिपल रिटायर्ड होए, और हाल्ले बी ओह्, मैं अपनी लाइफ च सोचना कि मैं ऐसा टीचर नहीं दिक्खेआ। मैं उंʼदे लेखा बनने दी कोशिश करना। मैं हून पिच्छे जे फोन भी कीता उʼनेंगी कि सर, मैं थुआढ़ा 1% भी बनने दी कोशिश करना, लेकिन बनी नहीं पांदा, क्योंकि बड़ी डेडिकेशन चाहिदी। सेल्फलेस डेडिकेशन लियाना अज्ज दे दिन दे बिच साढ़े बस दा रोग नहीं। ओह्दे च बड़ी डेडिकेशन चाहिदी तुसें, बड़ी आध्यात्मिक पावर चाहिदी ओह्दे आस्तै, और साढ़े कोल है नहीं ऐ ओह्, मिगी लगदा। ते ओह् उंʼदा जेह्ड़ा पढ़ाने दा तरीका हा, उंʼदी जेह्ड़ी इंस्पिरेशन ही, और उंʼदा जेह्ड़ा, तुस आखी सकदे ओ, प्रेम हा बसोहली दे लोकां आस्तै, ओह्दा कोई मुकाबला नहीं है। मिगी नहीं लगदा कि बेस्ट टीचर अवार्ड कुʼनें थ्होंदा, कि केह् कुʼन लोक होंदे और किन्ना अच्छा कम्म करदे, आई डोंट नो, मिगी नहीं पता। लेकिन प्रेसिडेंट अवार्ड, बेस्ट प्रेसिडेंट अवार्ड भी थ्होंदे टीचर्स गी, पर इʼनेंगी, मिगी लगदा कि प्रेसिडेंट अवार्ड भी इंʼदे आस्तै छोटा ऐ, जेह्ड़ा इंʼदा योगदान ऐ। हाले बी ओह् जून जुलाई दी छुट्टियें बिच मिगी हाई सकैंडरी स्कूल आंदे न रिटायरमेंट दे बाद बी, और ओह् पढ़ांदे न बच्चें गी। इस तो बड्डा और केह् योगदान होई सकदा? इन्ना प्रेम उंʼदे बच्चें आस्तै। और मैं भगवान गी प्रार्थना करना कि उंʼदी सेह्त ठीक रवै और हाले बी ओह् सानूं इʼयां गाइड करदे रौह्न। ते उंʼदा बड़ा योगदान, उंʼदे कोलो बड़ा कुछ सिक्खेआ। और मिगी हाले बी याद ऐ, जदूं मेरी पैह्ली नौकरी लग्गी साइंस कालेज, ओह् बसोहली तो जम्मू मिगी सिर्फ दिक्खन आए। और ना उʼनें कोई चाह् पीती, ना कोई पानी पींदे, ओह् पींदे बी निं इʼयां बाह्रों। ओह् सिर्फ मिगी दिक्खन आए, मिगी आखदे, "तूं कुर्सी पर बौह्, मैं तुगी दिक्खना चाह्न्नां।" और इक सगन देइयै मिगी ओह्, और सगन हाले तक मेरे कोल पेदा ऐ, मैं इस वीडियो दे माध्यम कन्नै उʼनेंगी सनाना चाह्न्नां कि ओह् जेह्ड़ा मोमेंट हा, ओह् जेह्ड़ा टीचर और स्टूडेंट दा प्यार हा, प्रेम हा, ओह् असी नेईं जनरेट करी पाए। मतलब, एज ए टीचर मैं भी सोचना कि क्या असी, मैं कोई, मिगी 15 साल, 16 साल मेरी नौकरी होई ऐ एज ए टीचर, पर मैं ऐसा रिलेशन कभी डेवलप नहीं करी पाया अपने स्टूडेंट्स कन्नै। ओह् मिगी, मतलब, उस टाइम उप्पर बसोहली तो जम्मू आना, 2004 दी गल्ल सनाना, दो-दो बस्सां चेंज करनियां और सिर्फ अपने स्टूडेंट गी एह् दिक्खना आना कि मैं उसी कुर्सी पर बैठे दे दिक्खना चाह्न्नां। मैं आखना कि एह् भगवान ही करी सकदा, और कोई नहीं करी सकदा। ते thank you very much sir, इस वीडियो दे माध्यम कन्नै मैं तुसें इʼयै सनाना, थैंक यू वेरी मच। थुआढ़ी विशेस न, थुआढ़ा आशीर्वाद ऐ कि मैं इत्थै अज्ज पुज्जे दा। शुक्रिया सर, बहुत-बहुत। त्रीया सर, मैं फिर अग्गें ओह्दे बाद एमएएम कालेज एडमिशन लेई। एमएएम कालेज बड़े अच्छे टीचर्स मिले, नेचुरली इक टीचर मिले जिन्होंने मिगी इलेक्ट्रॉनिक्स पाया। मिगी तो पता नहीं इलेक्ट्रॉनिक्स केह् होंदी उसलै। उʼनें आखेआ, मैं आखेआ, "सर, एह् केह् होंदी?" आखेआ, "फिजिक्स आह्ला लेखा होंदी।" मैं आखेआ, "फिजिक्स होंदी ते ठीक ऐ।" फिजिक्स अच्छी लगदी ही, असें इलेक्ट्रॉनिक पढ़ लेई। ओह्दे बाद आइयै यूनिवर्सिटी आइयै एमएससी इलेक्ट्रॉनिक्स मैं ज्वाइन कीती। और उत्थै मिगी इक टीचर मिले जिʼनें मेरी लाइफ चेंज करी दित्ती। मेरी लाइफ दा मोड़, मतलब, मेरी लाइफ, अगर समझ लो, एक्स डायरेक्शन च जा दी, उʼनें बिल्कुल वाई डायरेक्शन च, जेह्ड़ा मैं सोचे दा बी नेईं हा, ओह् मिगी देई दित्ता उʼनें। और उंʼदा नाम मैं जरूर लैना चाह्ङ, उंʼदा नांऽ ऐ अनिल सलगोत्रा सर। इसलै ओह् केएएस ऑफिसर, बड़े हाई रैंक उप्पर न साढ़ी एडमिनिस्ट्रेशन दे बिच जेएंडके दी। लेकिन हाले बी साढ़े ते टीचर न, हाले बी असीं फोन करने उʼनेंगी, जिन्ना मर्जी रातीं बी करना होन्ना, केईं बारी 12 बजे बी करी ओड़ना होन्ना गप्प लाने गी। दोस्ती होई दी उंʼदे कन्नै, बड्डे भ्राऽ न मेरे। मिगी हाले बी याद ऐ, जदूं मैं एमएससी इलेक्ट्रॉनिक्स खत्म कीती और मैं, उत्थै इक, अगर तुस दिक्खो, यूनिवर्सिटी जेह्ड़े बच्चे की जंदे न, एमसीए दे सामनै इक कैंटीन ऐ कॉफी दी, कॉफी शॉप। साढ़ा रिजल्ट निकलेआ ते मैं बड़े अच्छे नंबर लै, as one of the topper हा मैं। ते ओह् सर आया हा, "यार, कॉफी पीने आं।" कॉफी पीन आई गे। कॉफी पींदे-पींदे, मिगी हाले बी याद ऐ ओह् कैंटीन, क्योंकि कैंटीन नहीं भुलदी मिगी ओह्। मिगी ओह् आखदा, "यार, इत्थै इक वैकेंसी ऐ यूनिवर्सिटी बिच, ते मैं तेरा नांऽ नॉमिनेट लगा करन, क्योंकि जेह्ड़ा मैं सब्जैक्ट पढ़ाना, ओह् तू पढ़ाना।" मैं आखेआ, "सर, थुआढ़ा सब्जैक्ट पैह्लें ते एड्डा मुश्कल ऐ।" डीएसपी, डिजिटल सिग्नल प्रोसेसिंग, सबसे टफेस्ट सब्जैक्ट हा साढ़ा एमएससी, बहुत डरदे होंदे असीं। मैंने कहा, "सर, मैं कुत्थै पढ़ाना ओह्?" आखेआ, "नहीं, तेरे सब तो ज्यादा नंबर।" हाले बी याद है मिगी, 80 चों मेरे 74 नंबर हे ओह्दे च। मैं आखेआ, "ठीक ऐ सर, नंबर ते आया, रट्टा-शट्टा लाइयै असीं नंबर लेई लैन्ने, लेकिन सर, एह् पढ़ाना बड़ा मुश्कल ऐ, कन्नै इमीडिएट बच्चें गी पढ़ाना, और मेरा पढ़ाने च इंटरस्ट ही नहीं, मैं पढ़ाई नहीं सकदा बिल्कुल बी।" उʼनें मेरी कोई गल्ल ज्यादा सुनी नहीं, कॉफी पींदे रेह्, ना उʼनें हां कीती, ना ना कीती, उʼनें गल्ल सुनी जेह्ड़ी, "चलो दिक्खी लैगे।" और दूए दिन उʼनें मेरा नांऽ नॉमिनेट कीता और मेरा आर्डर लेइयै मिगी आखदे, "लै भाई, तेरा आर्डर आई गेआ, तू पढ़ाना स्टार्ट करना परसों।" और तो सर, मतलब तुस मन्नोगे कि मैं इन्ना घबराई गेआ, मेरी लत्तां लगी पेइयां कम्बन कि यार एह् केह् होई गेआ, क्योंकि इमीडिएट अपने जूनियर्स गी तुसें पढ़ाना, इट्स वेरी डिफिकल्ट। बट ओह् जेह्ड़ा इंसिडेंट हा, उन्नै मेरी पूरी लाइफ दा ट्रैक गै चेंज करी दित्ता। उस तो पैह्लें मैं सोचा दा हा कोई क्लरिकल जॉब करी लैगा जां कुतै, मैं पीएन दे फार्म बी भरे, बिकाज मिगी जरूरत ही पैसें दी, मिगी नौकरी दी जरूरत ही। लेकिन उʼनें मेरा पूरा ट्रैक लाइफ दा चेंज करी दित्ता। और मिगी पैह्ली जेह्ड़ी तनखाह् मिली, ओह् कोई 2000 रपेआ मिली। और मैं 1700 दा कूलर लेआ, मिगी हाल्ले बी याद ऐ, क्योंकि गर्मी बड़ी होंदी ही साढ़े, जित्थै मैं होस्टल रौंह्दा हा, त्री मंजिल मेरा कमरा। तो उʼनें मेरी पूरी लाइफ दी, मतलब, पूरा ट्रैक मेरा चेंज करी दित्ता लाइफ दा। उस तो बाद मैं एमएससी कीती, एमफिल कीती। एमफिल करने बाद मेरी जॉब लगी साइंस कॉलेज। पैह्ला मैं जॉब कीती, एचओडी बी रेहा साइंस कॉलेज, फिर मेरी उधमपुर कॉलेज ट्रांसफर होई। बड़े अच्छे दोस्त मिले उत्थै, बड़े अच्छे कुलीग्स मिले, और उधमपुर कॉलेज ने मेरी, उधमपुर ने बी बड़ा मिगी योगदान ऐ, मिगी लगदा उʼनें मेरी लाइफ चेंज कीती। मिगी पीएचडी दी इंस्पिरेशन आई कि यार पीएचडी बी मैं करां। और मिगी इक प्रोफेसर पीएन कोतरू, ओह् सर साढ़े फिजिक्स दे प्रोफेसर हे, मेरे कन्नै इन्नी अच्छी, पढ़ा दा ते नहो, लेकिन बड़ी अच्छी बनदी ही उंʼदे, मैं उंʼदे घर बी जंदा रेहा। उʼनें मिगी इक दिन आखेआ कि "विशाल, तू पीएचडी क्यों नहीं करता?" मैं कहा, "सर, पीएचडी कहाँ करूँ, कुछ समझ नहीं आता।" कह रहे, "एक बंदा तुझे पीएचडी करा सकता है, प्रोफेसर आरपी टंडन, HOD Physics and Astrophysics, University of Delhi। मैं बात करता हूँ, अगर तुझे ले लेता है वो, अपना प्रोफाइल लेके जाना।" मैं कहा, "ठीक है सर।" और मैं प्रोफेसर कोतरू सर दे बोलने पर मैं आरपी टंडन सर कोल चली गेआ दिल्ली यूनिवर्सिटी। और एनी हाउ, बड़ी लंबी कहानी ऐ, 2 साल लग्गे मिगी ट्रैक करने गी, और अल्टीमेटली मेरी दिल्ली यूनिवर्सिटी च सिलेक्शन होई पीएचडी आस्तै। और ओह् बी मेरी लाइफ दा इक बड़ा बड्डा इवेंट हा। प्रोफेसर पीएन कोतरू सर ने मिगी इस लाइन च पाया, और प्रोफेसर आरपी टंडन सर मेरे जेह्ड़े गुरु न, हाल्ले बी मेरे गुरु न। मैं पोस्ट डॉक करा ना इसलै अमेरिका च, और उंʼदी इंस्पिरेशन ऐ कि मैं पोस्ट डॉक करना आया। उʼनें इन्नी फ्रीडम दित्ती मिगी और इन्ना अच्छा कम्म कीता मैं पीएचडी च। और पीएचडी दे दौरान मेरी, और पीएचडी जाने तो पैह्ले बी मेरी, मैं तुसें सनां इक होर टीचर दा योगदान, कोई अपने अनिल सलगोत्रा सर, उसलै एडमिनिस्ट्रेशन च आई गे, और तुसें पता इसलै जम्मू कश्मीर दे बिच बड़ा मुश्किल ऐ छुट्टी लैना, स्टडी लीव लैना और डेपुटेशन कराना, और उʼनें मेरा बड़ी हेल्प कीती। Thank you very much, sir। और ओह्दे बाद मिगी इक फेलोशिप थ्होई, ब्रिटिश काउंसिल फेलोशिप, यूकेएस ऐ। और उस फेलोशिप ने बी मेरा ट्रैक चेंज कीता रिसर्च दे उप्पर। उस फेलोशिप ने मिगी मौका दित्ता टॉप यूनिवर्सिटीज दे बिच स्टडी करने दा, विजिट करने दा। मैं Oxford, University of Oxford, University of Cambridge, Manchester and Sheffield, चार यूनिवर्सिटियां च रेहा मैं। उत्थै कम्म कीता, दिक्खेआ, लोकां कन्नै मिलन होएआ, किʼयां कम्म करदे टॉप साइंटिस्ट, किʼयां वर्क करदे। और मिगी उत्थै एहसास होएआ कि नेईं यार, साढ़े, असी लोक बी कम्म घट्ट निं आं। एह् साढ़े लेखा न। उस तो पैह्ले ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी इʼयां लगदी, इʼयां ओह् ऐ कोई पता निं भगवान लोक, उत्थै कोई भगवान दा अवतार ही पढ़दे, बाकी लोक ते पढ़ी निं सकदे। लेकिन मैं जिसलै गेआ, मैं उत्थै दिक्खेआ, मेरे कैम्ब्रिज दे इसलै दोस्त न, मेरे ऑक्सफोर्ड दे दोस्त न, टॉप ग्रुप्स न उंʼदे। मैनचेस्टर च मेरे फ्रेंड्स न, शेफील्ड च मेरे फ्रेंड्स न, और मैं दिक्खना उʼनेंगी, they are normal like me। ओह् कोई मेरे च उंʼदे कोई खास डिफरेंस निं ऐ। और उंʼदे च और थुआढ़े च, जेह्ड़े साढ़े लोक न, साढ़े ग्रां दे लोक न, उंʼदे च बी कोई डिफरेंस निं ऐ। इक तुस, मैं बड़ी बारी कुलीग्स गी आखना, इक मैं आखना, जेह्ड़ा सब तो नलायक लगदा तुसेंगी जम्मू कश्मीर दा बच्चा, उसी चुक्कियै उसी फीस देओ, कोई 10 करोड़ रपेआ लगदी ऐ फीस, अगर प्राइवेट तरीके कन्नै जाना होऐ, ते उसी बठाई देओ ऑक्सफोर्ड दे बिच, ओह् 2 साल दे बाद इन्ने अच्छे कम्म करग, तुस सोची निं सकदे। क्योंकि साढ़े लोक मेहनत बड़ी अच्छी करदे, साढ़े लोकां गी स्कार्सिटी दी बजह कन्नै असी स्ट्रगल करना सिक्खे दा। ते मिगी लगदा ओह् इक बड़ा अच्छा योगदान रेहा, मिगी बड़ा बड़ा, बहुत बड्डा एक्सपोजर मिलेआ लाइफ दे बिच। और मेरी पीएचडी जेह्ड़ी बहुत अच्छी तरीके कन्नै, और बड़े मैं अवार्ड्स ले पीएचडी बिच, इवन प्रोफेसर सीएनआर राव अवार्ड लेआ, जेह्ड़ा कि साढ़े भारत रत्न अवार्डी न, उंʼदे कोल मिगी अवार्ड मिलेआ साउथ दे बिच। और बी काफी अवार्ड ले मैं। और सारे, एह् सारा जेह्ड़ा आशीर्वाद ऐ, ओह् मेरे घरै आह्लें दा, मिगी लगदा मेरी मां दा बहुत बड्डा योगदान ऐ। उʼनें बड़ी स्ट्रगल, पूजा पाठ, जिसलै जाना, साढ़ा इक कल्चर ऐ, मैं तुसें थोह्ड़ा जेहा कल्चर बी सनां, क्योंकि इंटरनेशनल डोगरा सोसाइटी कल्चर दे उप्पर बड़ी एम्फेसिस करदी ऐ। साढ़ा कल्चर ऐ कि असी जिसलै घरों जन्ने ते सानूं ओह् कुंभ कराया जंदा, टिक्का लाया जंदा, अगर बच्चा ऐ कोई ते पैहे पाने थोह्ड़े दे। ओह् इक बड़ा अच्छा कल्चर ऐ। मैं हुन बी अमेरिका आया, मेरी मां ने जरूर कीता, ओह् मां बेचारी, इन्ना आशीर्वाद ऐ ओह्दा कि मैं कुछ निं आखी सकदा। मेरी सिस्टर्स न दो, इन्ना इन्ना प्यार करदियां, हाल्ले बी मैं फोन करना, हुन ओह्, मैं इद्धर ऐं, ते मेरी सिस्टर न अनामिका शर्मा ऐ, प्रियंका शर्मा ऐ, उंʼदे हस्बैंड्स न धीरज जी न, राघव जी न। ओह् क्या बात होंदी, मैं जिसलै फोन करना, "सर, थोह्ड़ा जेहा इक कम्म ऐ।" मिगी कोई टेंशन निं ऐ, मैं इत्थै रिसर्च करा ना, रिसर्च आस्तै बड़ा फ्री माइंड चाहिदा, इत्थै मैं रिसर्च करा ना। और बिल्कुल, मतलब, मिगी कोई परेशानी निं घर दी। मेरी वाइफ ऐ, शी इज सो नाइस, उन्नी पूरी फैमिली गी इʼयां, मतलब, इʼयां कट्ठा करियै रक्खे दा। अदरवाइज घर थोह्ड़ी दी बी टेंशन होऐ ते मिगी लगदा कि तुस एग्जिस्ट ही निं करी सकदे, तुस कुछ निं करी सकदे लाइफ दे बिच। और पूरा परिवार इन्ना अच्छा ऐ। मेरी मासी न, मैं उंʼदा नांऽ जरूर लैना चाह्ङ, पिंकी मासी असीं बोलने। मेरी सारियां मासियां बहुत अच्छियां, मैं उंʼदे कोल जन्ना, दिल्ली न, कुछ जम्मू न, लेकिन ओह् मिगी सब तो प्यारी मेरी मासी पिंकी मासी। मैं केईं बारी गलाना, मेरी मासी गलांदी कि "ओह् हून इत्थै कोरोना बड़ा फैला दा अमेरिका, ध्यान रक्खेआ।" ते मैं मासी आखना, "मासी, तेरियां मर्चां बड़ियां कम्म आंदियां।" मैं जिसलै बी परेशान होंदा हा, कदें नेट दा पेपर देना, गेट दा देना, ते मैं के मासी कोल जाना, "मासी, सिर पीड़ बड़ी होई।" ते मासी ने आखना कि नजर लग्गी जंदी। ते मासी ने मेरे उप्पर मर्चां परेड़नियां। मिगी हाल्ले बी याद आंदा ओह्। ते ओह् मर्चां, मतलब, ओह् कोई अंधविश्वास निं ऐ, ओह् आशीर्वाद होंदा हा मासी दा, ओह् मां दा आशीर्वाद होंदा हा कि उʼनें सानूं इत्थै पजाया। इसलिए मैं उʼनें बी बड़ा बड़ा थैंक यू करना चाह्न्नां इस माध्यम तो। थैंक यू मासी। और मेरी मां दा आशीर्वाद, मेरे फादर साहब दा, मेरे चाचा जी विजय कुमार जी, मेरे दूए चाचा जी नारायण स्वरूप जी, उंʼदा कोई, मतलब, में उंʼदे कन्नै दोस्ती यारी ऐ, हर दिन फोन करना, हर अचीवमेंट सुनदे मेरी ओह्। और साढ़े कुल देवता दे बारे, उंʼदे आशीर्वाद दिंदे सानूं ओह्। मेरे मामा जी न, मेरी गल्लां सुनदे, में उʼनें, मतलब, अगर तुस कुछ अचीव करदे ओ, तो सनाओगे कुसी? उसी सनाने आस्तै बी ते कोई, सुनने आस्तै बी लोक होने चाहिदे ना, इʼयां ते कोई बेनिफिट ही कोई निं। इसलिए एह् सारा परिवार मेरा, इन्ना योगदान ऐ कि में तुसें गी बोली निं सकदा, कुदा-कुदा योगदान ऐ। मेरे दोस्त, मेरे फ्रेंड्स, इन्ना अच्छा योगदान ऐ उंʼदा, हून में सारें दा नांऽ निं लेई सकदा इत्थै, लेकिन बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी योगदान ऐ हर बंदे दा। तो इसलिए थुआढ़ी लाइफ दे बिच तुस कुछ बी अचीव करना, में इʼयो सनाना चाह्न्नां कि तुस कल्ले कुछ बी निं करी सकदे। छोटा-छोटा, छोटा-छोटा हर इक बंदे दा योगदान होंदा, हर इक बंदे दी गाइडेंस होंदी, ताइयें तुस कुतै कुछ करी सकदे ओ लाइफ दे थोह्ड़ा बहुत। Otherwise, it's not possible to do anything in the world. इसलिए अपने परिवार गी, अपने दोस्तां गी, अपने सारें गी कट्ठे लेइयै चलना, इʼयो मेरा इक मैसेज ऐ इंटरनेशनल डोगरा सोसाइटी दी तरफ तो। ओह्दे बाद पीएचडी कीती, पीएचडी करियै में फिर ज्वाइन कीता, में इसलै एमएम कालेज एचओडी आं इलेक्ट्रॉनिक्स दा। और उत्थों मेरे प्रोफेसर, मेरे गाइड हे, गुरु हे मेरे पीएचडी दे, प्रोफेसर आरपी टंडन सर, उʼनें मिगी आखेआ, "यार, तू पोस्ट डॉक कर।" मैंने कहा, "सर, बड़ी कंपटीशन होंदा, आईआईटी आह्लें थ्होंदी पोस्ट डॉक, सानूं कुʼन देआ दा?" मैं कहा, "नहीं।" और मेरी 40 साल उम्र होने आह्ली ही, लास्ट चांस हा मेरे कोल, और मैं पोस्ट डॉक अप्लाई कीता। Fulbright Fellowship is the world top fellowship in the world. वेरी फ्यू पीपल, मेरी फील्ड दे इक बंदा जेह्ड़ा ऐ, उʼनें थ्होंदी ऐ। और आई एम फॉर्चुनेट, मैं आखना भगवान दी कृपा ही और मेरे गुरु दी कृपा हियां कि मिगी एह् फैलोशिप थ्होई। मिगी नहीं पता, मिगी इʼयां लगदा कि मैं एह्दे काबिल नहीं आं इस फैलोशिप दे, क्योंकि इत्थै बड़े टॉप लोक आंदे। मैं उंʼदे टॉप लोकां च शुमार नहीं ऐ, मैं उंʼदे कोल बहुत थल्ले आं, लेकिन थ्होई मिगी। और एह् भगवान दी कृपा, मेरे बसोली आह्लें दी आशीर्वाद ऐ और मेरे डुग्गर प्रदेश दे सारे लोकां दा आशीर्वाद ऐ कि मिगी चीजां थ्होइयां। थैंक यू वेरी मच। और मैं सारें गी नमन करना इत्थों कि मिगी इन्ना बड्डा आशीर्वाद दित्ता और मिगी अग्गें बी आशीर्वाद देओ कि मैं इत्थै बड़ा इक अच्छा कम्म करा ना। मेरी आउटपुट बड़ी अच्छी आई ऐ रिसर्च उप्पर। पिच्छे जेही मैं उʼनें कोई पिछले हफ्ते इक फंक्शन कराया अपने लोकां आस्तै। मैं इʼयो सोचेआ कि मैं जम्मू कश्मीर दे बच्चें गी एनकरेज करने आस्तै प्रोग्राम कराना, लेकिन एनी हाउ एह् पूरे वर्ल्ड च गेआ, 35 कंट्रीज पार्टिसिपेट कीता, मोर देन 20,000 पीपल। तो इंटरेक्शन विद नासा, इस नासा तो सिद्धा लाइव होया प्रोग्राम एह्। मेरे गुरु न ओह् बी, कोलैबोरेटर न साढ़े, जिंदे कन्नै डॉक्टर गौतम चट्टोपाध्याय, जेह्ड़े कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन सारे संभाला, उंʼदे कन्नै डायरेक्ट टॉक कीती असी और बड़ा अच्छा लग्गेआ मिगी प्रोग्राम। आल्दो कि मैं कोई एंकर नहीं ऐ जां मैं कोई रिपोर्टर ऐ, लेकिन आई डोंट नो कदेहा होया, लोकां दे आशीर्वाद कन्नै एह् ते, मतलब, फीडबैक ते मिगी सारे अच्छे मिले। और जिन्हें नहीं सुनेआ हो, मिगी लगदा कि बच्चे, क्योंकि इंटरनेशनल डोगरा सोसाइटी दा काफी रेंज ऐ जम्मू कश्मीर दे बिच, मैं चाहना कि ओह् www.facebook.com/talktoascientist/ एह्दे बिच जाओ और तुस हाले बी वीडियो दिक्खी सकदे ओ। वेरी इंस्पिरेशनल वीडियो, ओह् बी इक गरीबी तो उट्ठियै और नासा दे चीफ साइंटिस्ट बने। मिगी लगदा कि ओह् सुननी चाहिदी तुसेंगी और ओह्दे कन्नै इंस्पिरेशन लैनी चाहिदी ऐ, क्योंकि मेरे इक फिलासफी, और लास्ट च मैं इक लाइन बोलना चाहना कि मेरी अपनी इक लाइफ दी फिलासफी है, learn from the experiences of others. Your life is too short to experience everything. पीपल, जो असी लोग आं, असी सिक्खने कैह्दे कन्नै? एक्सपीरियंसिस कन्नै। साढ़ी लाइफ जेह्ड़ी ऐ बड़ी घट्ट ऐ, हर इक एक्सपीरियंस करने, हर चीज सिक्खनी। इसलिए लोकां दी लाइफ कोलों, लोकां दे टॉक्स कोलों सिक्खो, जिन्ना सिक्खी सकदे हो, और अग्गें बधो। This is my life journey. और मैं फिलहाल इत्थै कम्म करा ना, थुआढ़े आशीर्वाद कन्नै। मेरी जेह्ड़ी रिसर्च ऐ फोटोवोल्टिक उप्पर ऐ, सोलर फोटोवोल्टिक्स। मैं चाहना कि क्लाइमेट चेंज, क्लीन एनर्जी गी प्रोड्यूस करां मैं, क्लाइमेट चेंज गी रोकने आस्तै। और मैं प्रिंटेबल सोलर सेल बनाना कि असी प्रिंट किʼयां सोलर सेल करी सकिए ताकि ओह्दी कॉस्ट कम होई सकै और ओह् बड़े लाइट वेट होंदे, ताकि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जेह्ड़े न, जेह्ड़े कि नासा दे मिशंस न, इसरो दे मिशंस न, यूरोपीय स्पेस एजेंसीज दे मिशंस न, उंʼदे च सोलर सेल चाहिदे होंदे उप्पर, क्योंकि एनर्जी उप्पर कुसै होर माध्यम कन्नै जनरेट होई निं सकदी। ते solar cell is the only option. ते ओह्दे आस्तै असें इक चीप सोलर सेल्स, थोह्ड़े सस्ते, थोह्ड़े लाइट वेट, क्योंकि जिन्ना लाइट वेट होग उन्ना बेटर ऐ। और फ्लैक्सीबल सोलर सेल्स मेरा प्रोजेक्ट ऐ बनाने दा, और I am very close to that project. जस्ट हून मैं थोह्ड़ी जेही 17-18 परसेंट एफिशिएंसी आई, अग्गें दिक्खो किन्नी दूर बधी सकदी हो। और it's all because of the grace of God. मिगी लगदा भगवान दी कृपा और लोकां दे आशीर्वाद और थुआढ़ी सोच पॉजिटिव होनी चाहिए। You can achieve anything in the world. With these words, thank you very much. शुक्रिया। प्रणाम। थैंक यू वेरी मच।